تئی ماپ ما گپتا؟ برابر، تر کدی لوٹاں؟ آئیدا۔ آئیدا بس، ارے چاندرات شپا بیا، منیب رحمان آرو دے اعلان دا۔ بس بیا تئی گو تیار۔ پیسہ تیار باو نے۔ بس ارے تیار، تیار، پریشان مبو۔ سلام۔ وعلیکم سلام۔ چالے؟ ڈاڈے، وشے، برابرے؟ ڈاڈے۔ شکر ہے۔ بندو چیا؟ ایر کن۔ ایری آؤ تو چو زانے کدے دوچے نہ، نہ چو سارے گوازے۔ تے گرچی ما گراج والا یے نشتگاں۔ سمپل ممپل آ چو کو بیچار نہیں۔ سمپل مانا؟ ترا ما چی کہ ما گدانی سمپل لوٹی کہ کچ گدان کو لوٹی سوس کا کو۔ ایشا؟ گدان برابر چون یارا با؟ بد نہ، ای جگہ چ بٹن پشت دیم نا؟ ان نہ تم دل بند بیٹی مانے۔ اچھا، جائے وہ بیا گپا۔ مانے۔ تی نام کئے؟ نام تو بیل پر دل ما پاگا تو نام گوشی نو۔ پیسہ کارا دیا؟ میری بٹو مٹو داکی چ لوک بگل کی کرچک با۔ ان نہ دم چ مت تفتیش کن گا نا۔ آؤ، شر شر بلے آؤ۔ آؤ، آؤ۔ آؤ، مانے۔ 45۔ ڈارے پشتا؟ تجربہ ہی بچہ منی 75 سال ہے۔ اب ای چی؟ 75 سال ہمیں وقت نا؟ یہ 75 سال تے ہمیشہ تجربہ؟ 36۔ ما ابا نے کہ ای دن کی تجربہ ہے یار۔ 36۔ یہ وہ کوشا کے مار دو میں۔ ما چشمہ ہی وہ نہ بنانے۔ نو۔ گودانی ماپا بگے، گودانی ٹیلگانی ماپا ٹھیک نہیں۔ ماشی تو چمسور اٹے بدی ہے نا، خوفناک ببے۔ نو۔ خوفناک ببے؟ ما ہیلمٹی بنانی ہے نا۔ ہاں؟ ای چی یار، ای چی دندائی ترا گونے، بری پشتے ما، بری دیمے ما، بری بغلا بکا مردما۔ 41۔ 41۔ جو تو بمیری ما پو، یا۔ یار، ای وڑو مکا، ای طریقہ ہی نہیں۔ 46۔ ماپی تو گرگے۔ 46۔ جذباتی مبو، جذباتی مبو۔ یہ بڑا جذباتی نہ بھی، یہ ماپ گرگی۔ شوکانی ماپا کہے گی یار۔ مجھے اولی چکر گئی، میں خود دو چکر۔ دستا چکر، دستا چکر۔ بچار، یہ درد یہ الگ طریقہ ہی نا۔ یہ کون طریقہ ہے؟ ماں نہیں تو چوشی پیسہ۔ ایوڑی درزی ما نئیتا۔ یکی من لازم کو، یہ دفعہ ما کو کس نگی۔ یہ چی تو چی؟ 14۔ ما درتانے بندانی من یکی منی گودانی ماپا گیا یار۔ 14 ہو؟ دفعہ ما 14۔ یہ چی کنگا ہے تو؟ یہ؟ ما کو پہلے ہوں نیت کرتا، پر گودان تو چی ماپ گرگا۔ یہ وڑی؟ 36۔ 36۔ یہ چی، چی کنگا ہے تو؟ شر شر۔ آؤ۔ ما پولا یاد نکی، منی گودانی ماپا گے پولا یاد نکی۔ تو جذباتی مبو، تو وتر جذباتی یہ ہے۔ ما، چی، چی، چی ماپی تو گرگا نے۔ یہ تی آج گورن بنا بوش۔ اچھا۔ دلبند پرائی سک مزن آوا۔ ڈبل سلائی کہو؟ ڈبل سلائی نہ لوٹی، ہم چکتی ڈاکٹر دائر ہو، چار بٹ نہیں جائیں۔ کلا وہ جنگلا بس چیر دے۔ ڈبل سلائی شر شر را؟ شر کنا تو۔ بچلی برکا کمو؟ بس چی؟ مستر بے؟ شر نہیں، چہ تو مستر؟ انکہ 27۔ تئی واہگے اے مارا او سالا نہ تو فارسی نہ دیگا منا۔ اچو نہ رنڈک نیلے واہگے۔ یہ چی کنگا ہے تو؟ تی ماپا گیا تو جذباتی ہے چیا؟ دستا اٹھانی شمار رہتی کہ ماپا۔ چون یہ کجا ماپ ہیں؟ شوکانی ماپا گرے؟ ایکسپیرینس بچار بابا، ایکسپیرینس۔ اشارے ایکسپیرینس ہی تئی۔ تو ما پیناڈول نے آو کو، ما وہ جانت بھی، تو ما بے علی۔ یہ چی ہے؟ 34۔ دل کے تئی واہ۔ یار، یہ چی ہے یار، تو چو کنگا ہے؟ یہ تو دیما چے دست دنے، من تی دیم دست ہے۔ کچھ یار، یہ ہمیں بڑے درد سے ماپ کرے یار۔ ارے کام بچتے، کام بچتے بیا۔ تو منے گتے کوشتے کو، یہ مکا یار۔ سیدھا ماپا گئے۔ من مرا زیر تال نہ کو ترے نہ ہو۔ ماشی تو جذباتی بے نہ۔ یہ بڑے جذباتی، میرے دیما بری دیما تو والے۔ ارے کام بچتے، کام بچتے، کام بچتے بیا۔ یہ کجے ماپ، تو منا ذلیل کرتا ہے یار، من ندوچی۔ من بیزار، ای کجے ماپی؟ ما مرچی ہوں، یاد کرا، قسم ہے۔ مت، نیائے من نزدیک، مطلب، چی نیائے من نزدیک؟ من نزدیک، یار، بس، سرا، مشکی ہوں نہیں۔ من ندوچی بابا، ندوچی، ششمی رنگ تو۔ شلوار ما مشکی بابا۔ معاف کن بابا، من ندوچی۔ تو برو تی کارا نکو، من ندوچی۔ یار، شلوار بچ۔ من شلوار گوس پر من ندوچی۔ تو۔ من شلوار باندے نکی، من چرک بندی۔ تنگا شلوار بچ تو۔ شلوار ما بچ تو۔ بابا تو برو، یار، یہ چیز ہے۔ یار، تو شکے بچ۔ من ندوچی، من ندوچی، خود جن۔ من معاف کن، من ندوچی، تی کارا۔ شلوار ما۔ برو۔